Okay, bakere tambuahe tipa ka du na ani here. So, ani nafu gaani apologies pa agu apai namangi gba, ga technical issue adu na gaani live stream, and then ka ani amangaha ya be gu pa nga gu agu apai namangi gba. Sidu, ono ani ima ida ti ka fix, mo fix agu apai du tini. So, ani ka bihe ti nga mo du tini ka, I hope tini ka ngbangba areme, bambiko tini du ka areme du ka ani mangi show berewe, tipa pa gu pa nga wẽ, ti ndu ku mbata wa gu nadu gba mo gberã. Sidu, bakere tambuahe, sidu gu wiri pai, tingida pai mi ni ki ka pehe furani none dunduko nga, mo bangirise areme tipa pa ani mangi gaani show berewe gu pa nadu gba. So, sidu gu pai du mi ni ki ka tingidaha. Sidu, tambuahe furoni dunduko, and I will see you soon, probably in few hours from now. Tambuahe, bye.